Hk'aw ngaˬ nehˬ, yaˇ paˍ shaˍ leh dawˬ kaꞈ, chi ca guiˇ la k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ te leh, a g'a taˇ te leh teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ awˬ ve awˬ nyi maˇ jaˇ leh, k'aw yawˇ a teh ti laˬ haˉ ve suhˉ shiˍ shaˉ caˍ laˇ ve ce. Yaˇ paˍ tehꞈ k'o, a shaˉ caˍ laˇ ve ce. K'aw yawˇ a teh ti laˬ haˉ ve ce suhˉ shiˍ. Suhˉ shiˍ nawꞈ jaˇ la k'o, nyi nyi leh k'oˆ leh meh daꞈ jaˇ la. Oˇ, suhˉ shiˍ k'o laˇ te laˇ yaꞈ te a. Awˬ kaˍ awˬ nu kehˬ laˇ te laˇ yaꞈ te a ve la ma. Nawˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ chiˇ awˬ te te chaw hpaˇ hpaˇ hui ve. Ngaˬ suhˉ shiˍ nehˬ kehˬ a loˉ ma. Oˇ ve a, chi laˇ te laˇ yaꞈ te a ve la, yawˇ nyiˇ g'aˇ kehˬ a shu yawˇ caˇ laꞈ te. Oˇ ve awˬ cehˬ lo ce ve kehˬ te a la ma suhˉ shiˍ ce. Thank you, thank you. Caˇ ngaw shaˍ mehˬ. Last one. Awˬ biˇ daꞈ jaˇ, hkiˇ jaˇ, that's okay. Oˇ ve loˇ. A pawˇ, a pawˇ oˇ yaˇ nyi mvuhˇ miˇ ve a pawˇ laˬ nawˬ ve. Oˇ, nawˬ ve awˬ hk'a cawˇ leh lo maˇ uiˍ maˇ i a ve nawˬ chehˇ sha law a. Yaˇ a miˇ ngaˇ k'awꞈ nawˬ yaˇ a kanˉ pfuhˍ chehˇ law a. Oˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ laꞈ miˇ leh chaw te teh laˬ leh, ma me yaˇ. Ngaˬ ceuˬ ve Htaiˇ hkawˇ a htoꞈ k'oˆ naˍ maˇ ceuˬ ve, กันเนี่ยคือก็ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร มีต้มขิงด้วยอะ ขิงข่าตะไคร้อะไรต่าง ๆ อย่างเนี้ย อ๋อ nawˬ heh laˇ huˍ sheˍ, naˍ pfuhˇ k'oˍ hk'e te la ciˇ ciˇ oˇ leh hk'e te. Ngaˬ dawˬ kaꞈ, hk'aw hk'e k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ ve, a ve Siˉmonˍ yehˬ shuˍ jaˇ ngaˬ dawˬ kaꞈ ceh ma. Dawˬ kaꞈ yehˬ awˬ gaˬ ve mehˬ. Oˇ ve awˬ viˉ awˬ naˆ ceuˬ hk'a maˇ jaˇ leh teˇ nyi nyiˇ nyi leh oˇ ve, saˍ paˍ shiˍ, suh ve tuˬ hpu ca gu la ve te leh, หนูกินหมดอ่ะ hk'aw dawˬ kaꞈ yehˬ hk'aw gaˬ-oˬ naˍ. A hpaˇ te k'o la mehˍ-oˬ. Hk'aˬ te taˆ gaˬ yawˇ. Faˇ htawˇ ma heˆ laˇ. Faˇ htaˇ suhˉ ceh taˇ gaˬ. Ngaˬ dawˇ Ngaˬ hui ngaˬ shaˍ ma dawˬ kaꞈ awˬ chiˇ awˬ te, yawˇ awˬ chiˇ awˬ te pui jaˇ la miˬ. Chi tcuh kuiˬ te taˇ kaꞈ awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve laˇ ceh laˇ yaꞈ. Shu maˇ te ve awˬ ceuˬ te leh caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ.